Angu mbuhanggu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB Hilu Humba. Ba ndedi ta rong ya na pulung ni Miri, mala kata hamayang. Miri, mbuhang ma nya parong ya na pulung, manangu kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu, na pulung na paparongunda la lodu nahu piti weling la buku renungan Wasiat ba wana I Miri ba mbuhangu ya. Weling la Yahaya 54 ndalar 1 lupa la ndalar 10. Dangu na papatandanda ya jiaka na ndalar 7 ba wana: Ana hambat diku ana ba ku tua ka jia kau nyumu. Taka wangu kanjupu mbuhanggu nggau ku piti beli kau. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu. Nahu ba ninya ka na Undang-Undang nomor 23 ndaung 2002 rukuna perlindungan anakiada wa. Dang kasus ningu guru na ma da palapor la polisi, dang ningu buing na matama la penjara. Pereruku da ba da palu ha da anakiada da paajar da. Jaka jia ya ningu ma guru na ma palu majiha anakiada. Jia ba tuna nu dang guru na mahamu, na mbuhang da ana na paajaru, da ngalanya na mahamu. Da guru ba da ajaru da panau manja budi, angu da hukum bunya da anakiada paajar da kada jadi tau hamu. Angu mbuhang la tamu ni Miri Yehu Karitu. I Ala tanumbu. I Ala ndia na karau anja eti da kabunggur. Kangiking da njala. I Ala deng namu mananja. I Ala na ainja da njalanda. Dang na pahilunja da lurinda. Jia ba tuna nu i Ala ndia na mata anda kata palaku ya na maakat la luri. I Ala ndia na mbuha anya na maakat. I Ala na hukunya na tau na ma ndia tutur palaku ya na pahuku ni Miri. Nuna ia ia. Nuna ndia ia kana mati na tau, tapi kana pancilunya na luri. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu. Nyuta ba ina ama ta, ningu waingira da, ba ta panau ja da ananda. Ba tau matua ta, ta panau ja da anakiada da da maram. Ba pareta ta, ta parukanya na mahamu nduma da masyarakat tu. Na mapadening ta dukunya, na ma ndia padening ta kapipi ha. Talangana tambieni ang ta hukunja. Nuna para ruku ba ta namu ha, dang kada jadi tau hamu. Amin. Mala kata hamayang. Miri, kapipi ari kama, kama palaku ya na pulung na pambada rong la lodu nahu. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu a na renungan yena, ambu maruang pa like, subscribe dang pabirinya la angunda, nuna hama duna ka ba ta piti nduma la pabobar ya na pulung ni Miri, mata wai Miri kana kapipi ta.